Guden Dag mitnene. Dor bün ik noch eens mal weer. Heute back ich, morgen brau ich, übermorgen hole ich der Königin ihr Kind, un so wieder un so wieder. Ik glööv, dat de meesten van u dat Grimmsche Märchen van Rumpelstilzken al eens mal höört hebbt. Apatt villicht bloß noch nich in Plattdüütsch. Dann höört nu is to. Et was is en Mal 'ne Möller, de hadde 'ne nüüdlike Dochter. Dat was en recht knapp Deernken, op de den Vader recht stolt was. As em is en Mal den König in de Möte kweem, puchen den Möller siene Dochter över alle Maten. Majestät, was he an't Buckeln, miene Dochter, de is so düftig, dat se Stroh to Gold spinnen kann. Ha, dat gefoll natürlik den König, un he leet de Dochter op't Slott bringen, wor he se op de Probe stellen woll. He föhren se in ene Kamer, wor allmächtig vull Stroh lag un dorbi natürlik Haspel un ok en Spinnrad stönn. He gaff ehr de Anwiesung, dat se de ganze Nacht över spinnen soll, apatt wann se bes an'n annern Morgen nich alles to Gold sponnen hadde, dann much se starven. Dor satt nu de Möllersdochter allene in de Kamer un fong an te hülen, wegen at dat jo logen was un se jo noch nie Gold van Stroh maakt hadde. Dor güng op mal de Döre los, un en kleen Männeken stönn dor un froog, worüm se so trurig was. Ik sall Stroh to Gold spinnen, man ik hebb dat noch nie konnt, un nu weet ik nich, wat ik maken sall. Ik kann di wal helpen, kamm van dat kleine Keerlken trügge. Apatt wat giffst du mi dorför, wann ik hier dat hele Stroh to Gold spinne? Ik will di miene goldene Halskedde geven. Dat Männeken nahm de Kedde an sik, satt sik dale, un dann güng dat snurre, snurre, snurre de hele Nacht dör, un so wassen morgens alle Spolen met Gold füllt. As morgens de Sünne opgüng, was dat Männeken weg. Apatt den König kweem in de Kamer, was hellop van alle dat Gold annedaan, un et överkweem em de Goldgier. He leet de Möllersdochter in ene noch gröttere Kamer bringen, de bes unner de Decke met Stroh utfüllt was, un verlangen dann, dat bes an den nöchsten Morgen ok hier dat Stroh to Gold versponnen was. Un dat was ehr jo wisse wal ehr Leven weert. As de kleine Deerne avends dor weer so an't Hülen was, stönn dat Männeken weer in de Kamer, bood siene Hölpe an un froog na den Lohn för de Arbeid. Ik kann di mien Fingerring anbeden, mehr hebb ik apatt nich. Dat Männeken nahm den Ring, satt sik weer hen un sponn de ganze Nacht dör. Den König was best tofree, as he morgens dat vulle Gold soog, apatt siene Goldgier was noch nich an't Ende. Nee, in Tegendeel. He bracht de Deerne in ene noch gröttere Kamer, wor dat Stroh bes unner de hoge Decke met Stroh bepackt was. Bi'n Afscheed sagg den König to de Möllersdochter: Ik verwochte van di, dat du bes morgen froh dat ganze Stroh to Gold versponnen hest. Wann du ok bloß 'ne arme Möllersdochter büst, so sast du doch läter miene Frau werden. Denn 'ne riekere Frau kann ik jo in de ganze Welt nich finnen. Jo, den König kunn den Hals nich vull kriegen un fröien sik mächtig över den Riekdom, well över em rinbrocken was. As de Möllersdochter avends in de grote Kamer satt un nich wuss, wat se maken soll, kweem dat kleine Männeken in de Kamer un froog, of et noch eenmaal helpen kunn un wat se aftegeven harr. Ik kann di nix mehr geven, apatt Hölpe, de kunn ik wall goot bruken. Jo, kaam van dat Männeken trügge, ik spinn nu noch eenmaal för di dat Stroh to Gold. Un miene Bedingung is, dat du mi dien eerstet Kind överlöttst. Dat met dat Kinnerkriegen schoof de Deerne noch wiet van sik un willigen in. De Hochtiet worde kort dorna fiert un König un Königin leevden herrlik un in Fröden metnene. Een Johr läter lagg de Königin in'n Kraam met dat eerste Kind. As se avends dorbi was, dat Kleine te wegen, stönn op maal dat Kerlken in'n Stoven un verlangen dat, wat de junge Frau em in ehre Noot versproken harr, nämlik dat eerste Kind. De Königin was mächtig verschrocken un bott dat Kerlken Gold un allen Riekdom an, apatt nee, dat Männeken bestönn dordrop, wat Lebenniget te kriegen. Dor was dat Gejammere groot, un de Königin kunn gar nich ophören te hülen. Dat Männeken kreeg Metleed, as et de Königin as en Hööpken Elend dor sitten soog, un leet sik dann dordrop in, dat se den Namen van em rutfinnen soll. Et gaff de Königin dree Dage Tiet, süss woll et sik dat versprockene Kind halen. De ganze Nacht dorna was de Königin an't Prackeseren, wat se för olle Namens kannde. Ok en Dener worde losschickt, üm sik ümtehören, wo de Lüü in de Dörper so heten. As an'n nöchsten Dag dat Männeken weer kweem, sloog se de Namens Kaspar, Melchior un Balthasar vör. Man dat Kerlken reep jedet Maal: Nee, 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 so heet ik nich. Dann hören sik de Königin sülvst üm na de seltensten Namen un sloog düsse dann vör: Nöömt se di villicht Rippenbiest, Hammelwade of Snöörbeen? Dat Männeken reep ok an'n tweden Dag weer: Nee, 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 so heet ik nich. De letzte Mööglichkeit bestönn an'n darden Dag, un de Königin wuss sik kien Raat mehr. Apatt dor melden sik ene van de Deners un vertellen: Nee Namens hebb ik nich metbracht, apatt as ik gistern dör so'n düüstern Busk kweem, wo sik Karnickel un Voss ne gude Nacht wünscht, soog ik dor en kleen Hüüsken met flackernd Füürken drümmerüm, un so'n kleen Kerlken was op een Been an't Danzen un dat sung dorbi: Vandage back ik, morgen brau ik, övermorgen haal ik mi dat Königskind. Hoch, wat gutt, dat nüms nich weet, dat ik Rumpelstilzken heet. Dat kweem de Königin gutt te passe. Un man kann sik jo wisse denken, dat se sik sicher was, nu den Namen van dat Kerlken te wetten. Avends stönn dat Männeken bi ehr weer in de Stove an de Wege un froog: Hei, Frau Königin, weet I nu mien Namen? Dor stellen se sik eerst es en Blück dumm an un froog: Hettst du villicht Kunz? Ah, wat, so heet ik doch nich. Hettst du villicht Hinz? So ok nich, plustern sik dat Männeken op. Of hettst du villicht Rumpelstilzken? Dat heff di den Düvel seggt, dat heff di den Düvel seggt, was dat Männeken an't Schreien, un wegen at et so hellig was, stott et met dat rechte Been so wööst op de Grunde, dat et bes an den Buuk dor drin versacken. Dann greep et met siene Hande den linken Foot un reet sik sülvst midden dör. So, nu holt ju kregel un ik segg: Gutt gahn.